Ai kar jago twi sadi. কত কেন্দ্র ভোট? এটা 10 কুলাই চাম্পাহার, 10-এর 8। 10-এর 8। আচ্ছা, কোনো সমস্যা আছে এখানে? না, কোনো সমস্যা নাই। সকাল থেকে তো খুব সুন্দর করে হইতাছে, এখন অবধি। লোকের, এখন অবধি মোটামুটি আপনার টাইম হইতাছে 8টা বাজে 10 মিনিট। এখন অবধি টোটাল ভোটার মোটামুটি 65 জন থেকে 70 জন ভোট হয়ে গেছে এখন। আচ্ছা, সকাল কয়টার থেকে শুরু হয়েছে? একজ্যাক্ট 7টার থেকে শুরু হয়েছে। 7টা থেকে। আচ্ছা, বিকাল কয়টা অবধি? বিকাল 4টা অবধি থাকবে। ও, আচ্ছা, আজ পর্যন্ত মানে এখন পর্যন্ত কোনো গন্ডগোল নাই তো না? না, না, এখন পর্যন্ত কোনো এখন গন্ডগোল নেই। শান্তিভাবে হ্যাঁ, ভোট শান্তিপূর্ণ চলতেছে? হইতাছে, কোনো গন্ডগোল নাই। ঠিক আছে, আপনার নাম? ধ্রুবদেব। আপনি কি না? প্রিসাইডিং অফিসার। আচ্ছা। 61. Subhajoy Debbarma. Sir, mo bwswk kendro voter na, vote nangma? Mo 10 Kulai Champahar ni 10 ni 6 Rabicharan Para JB School. Tapos oti oro kaibwswk vote choli kha ba bwtwi thanda babe? Tapos jorate female hingke 46, hingke male hingke 56 something, 100 above wngkha song. Kaham khe no system choli tongo, kuno EVM rok nosto kwrwi. Phungni siming koitan siming choli kha? Phungni 7tan simi, exact 7tan simi choli tongo. Sarini koitan jora? Sarini 4ta obdi. Apni mung khe? Dinesh Ria. Tamo apni oro presiding officer? Na, ang first polling officer. First polling officer. Puila nini sinimung ega de, nang oro ni tamo? Ang Sumen Debbarma, ni wngkha 11 polling station ni presiding officer. Tabuk apatoto shanti shringkhola choli tongo, chini 650ta total tongmani. Kau jang bising 16ta PB, hingke 16ta PB deduct khlai khe hingke chwng 634ta assign voter tongo. Hingke tabuk apatoto 93 voter already cast choli tongo, continue choli tongo. Mo koitan siming choli kha? Chwng sir? 7tan simino chwng. 7tani siming. 7tan simi chwng ekdom start khlai. Tapos tei kuno mane obohai gondogol to? Na, na, oro machine, apatot machine to obo? Kuno bising rok kuno ekdom pura, atmosphere ekdom pura control o tongo. Machine bo kaham na? Machine bo kaham na. Machine disturb bo kwrwi? Disturb kwrwi. Acha. Hingke tabuk oroni je mo center, mo bwswk number? Obo 11 number, Kulai Champa kaisa Hall ni center no? Ekta center oro. 11 number. Acha, 10 Kulai ni bisingo no mo? ঠিক আছে। নাম কি? আমার সুশান্ত দাস, প্রিসাইডিং অফিসার, 10-এর 10। 10-এর 10। 10, রাজনগর হাই স্কুল, সাউথ উইংস। আচ্ছা, কতজন ভোট কাস্টিং হয়েছে? এখন পর্যন্ত আমি হিসাবটা নিছি না, 9টার সময় নিব। এখন সাড়ে 8টা, প্রায় সাড়ে 8টা বাজে, 9টার সময় নিব হিসাবটা। আর লাইন তো প্রচুর এখানে, 991 জন ভোটার, পিবি আছে 15 জন, টোটাল আছিল অ্যাসাইন 1006, পিবি 15। চলছে, কাস্টিং ভালো চলছে। আচ্ছা। যারা ছোট ছোট বাচ্চা নিয়ে আসছে এখানে, তাদেরকে একটু আগে দেওয়ার চেষ্টা করছি, বা যারা বয়স্ক আছে। চলছে ভালো। এটা কেন্দ্র 10 খোলাই না? 10 খোলাই, 10 চাম্পাহর এসটি ডিসি। কত নম্বর ভোট কেন্দ্র? এটার 10। 10। 10-এর 10। 10-এর 10। 10-এর 10, রাজনগর হাই স্কুল, সাউথ উইং। আচ্ছা, আর কোন মেশিন টেশিন খারাপ হয় না তো? না, এখন পর্যন্ত স্মুথলি সব চলছে। একটু গ্যাদারিং তো আছে ভালো, আর স্মুথলি চলছে। ঠিক আছে। আপনার নাম কি? সুব্রত সরকার। সুব্রত সরকার। আচ্ছা, এটা কত নম্বর ভোট কেন্দ্র? এটা 10-এর 4। 10-এর 4। আচ্ছা, আচ্ছা। কয়টা সেন্টার আছে না? এখানে দুটো সেন্টার আছে। দুইটা সেন্টার। আচ্ছা, কতজন ভোট কাস্টিং হয়েছে? টোটাল এখনো পর্যন্ত 9টা বাজতে, আমাদের 7টা থেকে 9টা শিডিউলে 218টা। 218টা। আচ্ছা, শান্তি কিভাবে হইতেছে? ওইটা শান্তি না, না অশান্তি? সুন্দর চলছে। আচ্ছা, মেশিন টেশিন কোনো খারাপ, মানে খারাপ হয়নি? সকাল কয়টা থেকে শুরু হয়েছে ভোট কাটতে? 7টা থেকে শুরু হয়েছে। বিকাল কয়টা অবধি? 4টা পর্যন্ত চলে। বিকাল 7টা পর্যন্ত? 4টে। 4ta. Thik ase. Acha, norokni oro tini je, mane, sarata Tripura ADC area o je election choli tongmani, Chongmari. O Chongmari o tini mo bwswk number vote kendro klai? Chini mo hwnkhe 10 Khulai Champa Hawar, 4 ebong 5. Tokchaya Senior Basic School. O jaga o vote choli tongo. Kaham no vote choli tongo tak sak jora. Kuno, peaceful no choli tongo. Kuno amtwi gundogol rok kwrwi. Hwnkhe borok ni je voter rok ni upostiti har bo prai iko mela hai khe phailai tongo. Oro bo BJP ni agent bo hapjak. Nini Tipra Motha ni TMP ni agent bo hapjak, tei CPIM ni bo khoroksa hapjak. Hwnkhe bebak oro hingsa rok to nukjak ya. Hwnkhe kaham no ma hingkha. Kubun jaga rokni report nwngni thani nana nahaka norok, Tipra Motha ni norok leader wng tongwi. Kubuni jagani report to oro chini Khulai Champar under o je Onath Chowdhury school ni je center ni, o center o kisa chini Tipra Motha party ni polling agent hapmai liya phungo, hwnkhe kisa ser jora ni bisingtwi jara opposition, chini opposition tongnai party rok, chini birudde tongnai party rok, BJP. Borok kisu duskriti rok aro chini polling agent rokno atok khaina chesta khaikha. Plus borok o gulai tulai logoi kok kha, pathor rogoi kogwi. Chini je supporter rok kisa aro mane kirikoro wngkha. Prothom obostai hapmaliya. Tabuk khai chwng khnakha je au hapkha. Kisa somoi abo ghotona wngkha hi khnao. Tabuk jeta chwng ongoing o je khnai tongma hwnkhai, motamuti cholino tongo hi khnao. Nokni o je Tokchaya, oro kunu machine abo hai be machine nosto rok? Na, tak sak jora to cholino tongo, oro duita center, 4 ni 10 bak 4, bak 5, 10 Khulai Champa Hawar, Tokchaya SB school, duita center oro school o, duita counter oro khulokjak. Duita counter machine kaham ma? Machine motamuti kaham no choli. Acha. Thik ase. Nini sinimung? Ang hwnkhe to Khulai Champa Hawar, yang Champa Hawar sector ni TMP orthat Tipra Motha Party ni Booth Porichalana Committee ni Joint Convener Bimal Debbarma. Thik ase.